Miyayaliwang lugar at bage a akakit tamu king kekatamung komunidad. Kayari mengilbe ning video, asahan da kang asabi at abalu la ring miyayaliwang lugar at bage a akakit tamu king kekatamung komunidad. Ngening aldo ngeni, pakibaluan tala ring bage at lugar a akakit tamu king kekatamung komunidad. Apin ini ing pamayanan. Ausan taya mu naman iting komunidad. Iti ing lugar nung nukarin tamu makatuknang. King kekatamung komunidad, manakit tamung miyayaliwang klasi ning saken. Kalupa na ning ambulansya, jeep, tricycle, taxi, at van. Manakit tamu mu ring miyayaliwang lugar king kekatamung komunidad. Kalupa da ring ospital, nung nukarin la dadala ring taung masakit. Bale, nung nukarin tamu makatuknang. Pisamban, nung nukarin la magtipun ring tau ban simba. Police station o istasyun ning pulis, keni tala akit ring pulis a mangasiwa king kapayapan ning kekatamung komunidad. Eskwela, iti ing lugar pepagaralan da ring anak. Supermarket at palengke. Apin deni ring lugar nung nukarin tala sasaluan ring kekatamung aldo-aldo pamangailangan.